Khua ram dam lei submit kin tum. Ma chu ei Darchawi field hi. Ma baka chun ei lampui hom hi an chip fe a, a kol vel hi, footpath. Black, oh. Vawn ni 19 December day 2 khu hlawtlang a chang. Kin khua hom hi bangla tiang chun light in kong len kop taka Christmas ma tiang loka in hmang ding a chang lein. Light te hi zan a te in eng puk rek a tia, in hoi tang a tia. In chang le hlawtlang in ka ri mo an phak ngap de zoi te o. Hone lang hmu thei naw a, ni hi a sat a. Ni sat aw hi teng phat a. Tha la puan naw a. Ni hi kumi hin a sa bik ma aw ti kop kiel ni a sa chang. Chi ka chu danglam na a loi om ta ka. Zan an henga chun thalai hei hi an la phur tawk naw a ni tia. San chu college kai lai, school kai lai an chang lein an la phur tawk naw a. An school chhuti hun in te phur pa ni ngam hei hi. A phur pawk, hnawm an hal a. Ni hi. Kei ngot chun ki ti thiam chian naw a, in ka ta a system om ding mo ki hoi naw a, an zoi tik chian hoi tia. An hoi a tha ding in beisei phawt ei te. Ma a chunga an siam aw hei khi hi ka ta le a i siam aw. Hong update tir ki tia, video in an thiam na ri ri hong cover ki tia. Tun hin dar 12. Mi bu pan lai tak a chang a. Zing hei hun ki nei ve thin naw a. Hun awl. Hun awl ki zong ve thin a chang lein. Mai chu an sang vat a hi. Mai stage ding i ti ta hi. Maram mat hi stage ding ke mi hlasak na ding, i mo thil in puang na ding, lam na ding. A lian thok khat a mai hi. Chang ro chu ma an sa, ka tan la tan ding mo chui hoi naw a na ka na. Ka ta la tho ding mo chui hoi naw a, thunei pu hen hoi an tia. Nang hi te tho lang in fe ve ma ha. An sep naw, an sep naw. Ma hei hin hi, ma tuna ki ngir nam phit phit a hin, hlasak thiam hein mipui hei zuk oi an tia. Maram hei an lam na ding a chang hi hi. Mai hi duk na in duk in hong soi sak an tia mipui hei. Ang ka mei chun i manei la ti thei naw a. A figure i manei la hoi thei naw. An taima kan mani hei hi. I mo ma lam thiam i ti mo nang te kut tikin. Oi, lam thiam i ti mo. Siam ba ni a hun in a ting te. A so in an pusai in te la. A so in an pusai, pusai loi chai. Oh, leilak. San chun siam dan hi, a system hi mang ka ta kuta hang phiar thei mei chang naw ni a. Leilak thlir tul tang a tia, chung sin chang a chang lei nu. Ma hi leilak, ma ding a an siam a chang a, leilak. Pu Lalding hi taimak ka kumi hin. Ma hi chu mi taima nei ni chang a. Pu Kholiana, Pu Peka, Pu Thankima, mani hei hi kut committee an chang hi, hoitu hei lem lem. An taima ka kumi hin. Mani zara kut bei fe ka hmang ei tum a chang hi. Tho ta kan hang la tu ding khate. Ni ta ti ro. Ngai thei rek ngau ning te tia. Hello he cho. Tun lai hin, tun mat hin bu pan lai a chang lein tu ma loi sin hei, ni sa re khan hoitu hei hi, ma hi hall hoitu hei, i mo zona chik chak a hein don tu mei tia. Mai hi Pu Hmangai a chang a tia. Pu, zona nang hein don ei ti o. Nen don ro, nen don ro. Rai mo nen don oi. Von hin ni i za ka na mo nen sin? Ma hi kum 2026 a khovel pumpui a Darlong om zong zong Tharlak Kut hmang ding ti a chang lei a, ma ding hin hlawtlang voihnih ka November han loi hang nei a chang a, December han nei nawk a chang a. A rua tuk hi voihnih nei a chang a, a kor rua nei na romai hi. Chun ma a hawl bawl hin mizan a ngul i thun a chang a, vawn hin a tuk lo phiar a chang. Tharlak Kut hi Christmas nina kum thar pang thin ei chang lei a hin, ma hi a hun hi a tepin ter lei fe a hin, sin hun om naw ni ti a chang lei a han, ma hi hma kin la phot an thiam a ri. Ma ki chem chawi de khi te, sa tan chem ki chawi, kor rua hi ei khaw chem mai in te a tun lai a pop naw. Ma a tun a Tharlak Kut hmang, ha lai a Tharlak Kut ang ka a chang naw a. Kumi hin ei hoitu hen an ne ti pui dan in, hnam 17 ka inbum ding a chang sa a, ma Tharlak Kut a hin. Chun Chief Guest Chief Minister a chang a, beisei dan in Chief Minister hong uap lum ding in Minister inthum ka. Ma rual hin ei hoitu hei in an la i ti nawk dek chu, hmun rang hmun rang a tang a hlasak thiam hei, artist hei hi, entina in Hmar Student Association a tang hom a i sawm ding an tia, Manipur a tang a Christina hi a tun hin Malaysia hla thiam hrim hrim, Malaysia ram a sap hei sponsor in lekha a zir. Ma nu hom hi a hong ve hi a oi. A chang a a tun hin i man, hoitu hei thu a chang ha te surety ei la nei. Cham siala, hi tiang a unai suapui in zom zong zong a tang hnam sawm lei hnam sari ka inbum khawm ding a chang lei a han, ma ha hong an tia, Chief Minister hong chun DM hong a tia, SDM hong a tia, BDO, hi taka department tin head of the department a hong sang an tia. Ma lei chun ei ring hnek in a hnam ang ka chun hnam 12 chunglam hom hi a om mai thei, tuk tak ei tin lei chun. Ma chun stall hom hi tam ka i siam chang a tia, hotel hom om a tia, display ding hi tam ka om a tia. Ma hi a tlangpui a chang kum dang a hnek a, i mo chang hmang hi a dang lam a chang lei han, tual sung hei hom hin i mo chang invoi loi khual, lakin lo hnam sawm lei hnam sari ka ha invoi thei lem chang naw nia. Ma in tlung ding hom han a khot tual sung VCA hom in ma hei ha tual sung mipui vantlang hi information an loi pe. Zan ka zan in hi inriak ka bu loi ring ding. Ma hnam sawm lei hnam sari ka chu Tripura a mi maw, ole North East? Tongin hoi, entina unau an tia mu. Unau ei tia. Ma ha Kuki in unai ureng, Kuki hnam tangva zong zong Sakachep hom an om, Hrangkhawl, Ranglong, Mualthuam, Chorai, ma hei zong zong ha. Tripura mi phot hi. Tripura a mi. Ma chun Manipur a tang in. Ma chun Mizoram. Mizoram, Burma a om ve ve. Mizoram a tang in UMA hei hom hi sawm rit ding tia chang. Roinpui a ti chu te maw. Mizoram minister hei hom hi an thiam chun ei hoitu nan sawm mai thei, ma chu hoitu hei thu a chang. Changin ma hi atun a i sak vu hi, ma ni bawl vu hi i ding maw ma ni? Chu ma Tharlak Kut ma hi pendel ding a chang a. Ma a dung ngot hi 132 foot a chang a. Ma a khang hi 70 foot a chang hi. Ma chu 100 and 32, 32 nina 70. Okay. A sir sir a hin strong tam ka la bawl chang a ti. So son traditional in hut an tia. Ma hom chu la bawl chang a tia. Ma chun ma son i kho om a tia. Centralize in a hrang hrang a khote khote a bum khawm chang loi in display na ding ei mani tian ri khian zong zong ha ma son centralize an CYDA hin mun khat ta luang an ti. Tun hin ma chu ki hoi ei zuk hoi ve na chu Joint Committee convener ang kan, local food organizing Joint Committee convener ni ruat lei a. Ma kari chu na ki zuk i sir thiam mai a chang. Ma a sung a hin Darlong hi ei tam thok hata. Mi i zaka vel maw inleng ding in? Ma a sung a hin mi 1000 inleng hi a chang phot. Ma hi a loi tul a chang chun a put tiang hin i zaka maw chang hi la hei pe rei la ti hom hi ngaituana om a, cham siala ma chu local pendel committee hei i ron in ma chu chang a tia. Hi tiang a lampui hang in sua a ngai tho den a, hi tiang a mipui om khawm na ding hom hi a tul tho ding lei a han. Changin mipui hlawtlang ding a hong kal hi an tam tawk in ni hoi maw? Aw, mizan han kin tam, zing tiang hi chun ei tam a, chanung tiang hi chun an hman hman ti a chang lei a han vonani hi chun ma zan hom a hin an hman phot chu a tuk rop phiar a ri in kal ding. Sun zan. Sun zan. Christmas a hnai tak le hin i zaka maw chang chu advance a loi sin ding ti mai a chang. Kut hun hi i hun a tan ding maw? Kut hi January ni 14, 15. 15 hi Chief Minister program. Malei chun ni 10 sung hi chun a pendel zong zong ni na i ka pai hi ready made. Ni 10 hnung a tang chun Demdum a khokola ri ang Chakma hei hom hi sawm rit chang a ti. Chang naw le a tawpna dingin maw upa. Ti ro. Khotin khotana mi hei ma kut a an hong ve theina ding i sawmna rol maw i maw ni hang sua pek inla. Ma hi keima i sua kher ha. A tu no hom in ei sawm sai ri ta chang a. Hi pendel huai tu nin chang ang kan maw. Kei tina chu local committee nin chang ang kan. Convener ang kan a neng kan kor ni vai hom hong ding. An thiam dek chun mi toite a ri a zu sawk hi ki lungril a chang a khobor hom ke thaw vu. Agartala rin in hi ka tal hi mi toite hi om siala ki tia. Entertainment program a ding hom hi. Ma hom hi ke ngaituak ki cham hi ke phone vel. Agartala tam na nong phone a, mang ka chu an hong tian no a, hong kin tiam tia. Hong roi, hong roi kin tia, ki loi welcome bu. Ma ha CYD an ti chu. Sawmna lekha chu mang ka chu suarit kin tia a, tu la ri ma confirmation a om chun singer artist ei hom chu advertise chang a tian. Confirmation ha kin hiang i mana bui. Ma Darchoi field in ei hi chika ti te a chang ha te mu. Program zong zong ei hang nei a, football hom 7 side se a chang. Ma hi i dap vel a chang a. Ei ground hi a chika. Manipur a son Manitco project an tia. India ram a khat a chia a sir sir hin a ngul om a tia, insang vat kan a chung dang an tia. Ma ha ma hom hin station ball thiam ta ka, a sung a hi chun indoor stadium ang ka om ding ta. A sir sir a hin pillar in thawng an tia, a chung an tia. Ma project hi Manitco an tia chang, project. Ma chu Chief Minister hniang a memorandum loi submit kin tung. Ma chu ei Darchoi field hi a mi tam kan market set zawk chang sila. Naw le i kho i mei ti hall ball zawk kei la an tia chang. Nai pang te chik chik a kholoi a zing a exercise an in dai na hi in se loi ding. Mani ei future an chang. Ma le chun ma Manitco project chu Chief Minister in an ei pek thiam in te. Mi zan han Director Office ke, mani Youth Affairs Director Office kila phone a, ma chu a project ring an nong hil nga re. Ma Manitco project chu memorandum a hin in lut ding. Ma khu Darchoi VC secretary a chang a. Ma hi chu kut convener mu, joint convener a chang in upa khual lian a han maw. Chief Minister hong ding in tia. Darchoi khua ding hin i maw thil in tlawkna ding maw, i maw remchangna loi hni kan maw, hei ti thiam zawk naw kan maw, nang kei zuk in zawt aw ding chu. Aw. Ma chu loi hni maw chang a ti aw le. Memorandum loi pe ve maw lungril nei ti rawk. Mang ka chu. Aw, ma ha lungril a om a, keima ti loi phuan i tui thu a chang le han. Hi VC secretary hi om a. Hi VC secretary in keima ang ka ngaituana ha. Hi ang kan maw ti hom a nang a hin thei. Ma hi ngaituana chu loi nei him a chang a. Ni ka han kinin bumna hom a han ti a, ma ngaituana chu. Ei khua ang ka hom in, local khua ang ka hom in, ma hi chu ei loi ngaituana a tu ti ha. Kin loi nei a. Aram a han tam ka ha kin loi rem lut a. A tun hin Darchoi khua hi ei i tlak sam tui a chang a. Ma tlang tiang a ei tui hom khi bonari in lam hu a chang naw a. Sa ka hong kai ta a. Munin ti munin ti ring ti ngot hi. A nong sin le hom pai pen nong kal pek a. Chang ru chu a tui chu lam hu chuang lem ma. Ma tin reng reng khi loi ngaituo chang sia la kin tia. Ma ba ka chun ei nai pang hei hom hi mi tam tak college, Darchoi school an hong zoi a. Paul Sampat hi college an hung kai ding a chang chun eng thek dar vel a kal na ding cheng chung hoi loi. Ma kan ma ding chun evening college hom hi, ma hi khua ang ka chun ei tul chang ve a. Ma ba ka chun Darchoi khua hin mazak population ei om a. Panchayat om, Darchoi khua hi panchayat a chang ve ta ka. Bonari in, imu chang, in enkolna damdawi ha hei lakna pot hom hi nei ve no. Ma imu hi, dispensary. Dispensary mai hom hi hang om ve sila ti hi chang sa a. Ma ba ka chun ei lampui hom hi an chi fe a. A kol vel hi, footpath. Black footpath an thona. Blacktop. Blacktop an thona a khiang khiang hin ma hi dalai. Asan chu mi thiam hei kal theina ding footpath an ti mo hi. Ma hom hi loi ti sa ngei la ti hi a chang a. Ma ba ka chun ei khua hi tenten mo chang a chun, tu kholua in chom na hi ning ning kan om a. Ngai hom hi khua ding a nunga sa ve ding tak thil a chang lein. Mang ka thil ei hom hi loi ngaituo ngei la, ei ngaituo na hin loi sia ngei la, ti ha kin loi nei a. Na chu tun hin ei kut convenor, joint convenor, advisor, ma hei ha loi i ruot om rit ei chang a. Ma ta ka tang hei hom in lekha thiam tak tak ei om ve a, officer. An mani hei hin mani la pui sia la. Asan chu VC hi chu lekha thiam hi tian a tang reng a. Lekha thiam hi VC a hin ei loi om thin nai no a, officer ang ka hei hi. Na le han roi rel, khua roi rel phu chai a chang lein, chang ziek hang i tul ve thin a chang lein, ma hei chu ei convenor hei hi. Ni rek hin in son na rem chang hi la sia mei la ti hi in loi ti dan a chang. Ei VC secretary la hi ruan ke ti. Ma in bu ma nan ni koi ve a. Darchoi khua hi Chief Minister chen reng rama ang ka chang a, a loi hong a chang chun, i ma chang tal memorandum hi a loi submit ve o hi ngaituo chang sila. Asan chu DHI ang ka han, CYD ang kan an loi submit ong ba ni. Chang ra chu particular Darchoi khua bik ding a ti a chang lei han. Ei mani ei school nai pang hei a zuk ti ang kan, evening college hi important a tu ti ha. Ngaituo na om len ei nai pang hei tam ka ei chai ei zing le a, ram dang a thon thei le ma, ma le han mi tam ka ei si rei ka ngai ko lai ma nong kai ve theina din, ma ha remchang loi hni ngei la kin tia Chief Minister hi. Ma rual rual chun Darchoi khua a hin mi tam ka application loi pe ta kan om a, forest drive patta ding a ma ha. Patta hi ni release nok sila a tharin ti ha loi hril sa chang sila kin tia. Iza ka zet mo chang point kin siam a. Memorandum ha loi pe ve ha kin thil tum a chang. A ma chun tlang rama, an tinan, Nazareth, Darchoi tu Batharai, ma lampui hom i thaloi a chang a. Antina en zai pa lam hei hom ki. Ma hi tlang ram area a ser mun tiang hei hom chang ro se. Ma ei communication lam hi tha tawk in ni siam pui ri se kin tia. Main kin issue ha chu drinking water hi a chang. Pune manga minister en lu ta program ei nei a. Ma ang ka a loi mang thiam hi a chang a. Ma chun khat ta hi chu kin iti om a cha Darchoi tho thei ding a chang no a. Chang le chu ma hi chu DHI pass ding a chang le an ma hi chu ti tleng no ning a. Ma hi chu program ti a chang le an DHI hin na loi tho ri se ti a. Ma ha tin VC to na chang le an ma ka ha i ma chang te ngai te na te kin loi mang tho. A tha, a tha. Ma hi ei lungril. Thil reng reng mi in program a nei chun a hlok, ko de tuin a nei ding a cha, a hlok boi a, a he ho enjoyment ringot mai enu hak lang le an hoi a sa. Thil i mo chang tak? Artist tam ka ei soma. Artist en in kan mo an mani ha, an performance an loi copy ve ding. Mi in speech an pek in in kan an pek hei ha, na hei ha tam ka mi om dan homa ei loi thil ve hi a tu ve chin a. Mai hi a hlok oma thil hi ei ngai tu ve hi a tu ko ni tu hi chika development ei hmu thiam mawk hi. In ngai tu ve thong a re ma. Thil khat ka, kumia Tharlak Kut Darchoi khua, ma hi kin lungril Darchoi khua ang ka kin lungril tum dan tak chu hlawtling vai ka i mang hi kin thil tum a chang a. Lo tlang om ni, kin fe hoi a, kin sol a. A sol hom ni, lo hong sol thil ding hom hin kin in pei ret a. Asan chu Tharlak Kut hi i hmang in zon thin da, khua hin a chang naw leiin, Darchoi khua in kum tam ka hnung a hung in hngat nawk a chang leiin, Darchoi khua mipui chun tum dan chu hlawtling vai ka i hmang hi kin thil tum a chang a, sol kin pei a. Kho dang a tang hom in ma hi kut hun hin ni hong kal pek hoi pek dingin nangni kin som hoi zok a chang. Man, mani fina drinking water ei ti ha, particular zuk ti ngei ti. Lungthir Ek water harvesting project khi kum tam ta chang tak len, tun tum hin Chief Minister loin thlung ei la ti ha khua ang ka kin i ngai tu ngare. Ma Lungthir Ek water harvesting project khi ei khua hin tui supply hi fe vang kan hong thlung thil biak na dingin Chief Minister. Chang naw len, hun hlu tak an ni pek len ke lom. A roin pu hi te ma hei hi, ma hei hi an chang. Kut in hlu tir pu ding hei. Mei hi a chang a, a ri hming. A ri hming ei la sak no, ei la bel no, ei la bel no. Tui kok, pai kur. La ka o pu. Ma hi, ma ta ka tan nang hril ta. Ma hi i mo? Ma hi khuang bem te. Pai kur te. Khuang bem te. A ri bom. Ma hi nai seng. Ma hi a ri bom. Ma hi nga choi tok. Ma hi khuang bem te. Ma hi, ma in hi kai tui kok. Ma hi ka den hi tui kok. Ma hi pai kur te. Ma hi nai seng. Ma hi nai seng. Ma hi vut far. Vut far mu. Ma hi vut la ka o, vut far hi mu. Mi tam kan hoi naw ni nga, i mon loi thawn a thin ang. Tiana vut tui en far na thin. Ri vut ti chu suta chang nam tun lai a ti su. Mai suta. Tiana suta en far na thin. Ma hi khuang, pai kur te. Ma hi pai kur. Tok. Ma hi, ma chun la ka tok ha i an thawn a mo nang hril nok ro. Ma hi tok hi ai tok an, ai tok ai an in lut na thin. Ma hom an lut thei. Acha. Ma hi vut far den an chang. Ma hi hi tui kok. Ma hi hi tui kok. Ma hi buri khe. Ma hi an khe, i kho khak khak. Khak khak. Ma hi khi tiana ei sut vel. A ri bom. Sut vel ti chuang hril lang. Ma sut vel khi tiana mu, pat an ding reng a mu, an in hlum na thin. Pat puan hlum. Ai suk ei sil thin ei. Acha. I kho ma hi a ri bom, tui kok. Ma hi i kho kuva siana. Kuva za. I kho bata. Bata. Ti bata, mu. Ma hi bata. I ma hi bem tak hi. Ma hi bem tak. Ma hi su, i pat ding. Pat ding za. Tiana pat an lo i kho a an ding na thin. Pat chu. An kher nga ti ro mu. An i kho na. Ma kata an in i kho na. An in pat. Ma khi a tun lai a sut vel. Ma khi. Sut vel. Ma hom i pat an zel na den mu. Ma hi a tun lai a puan tham the ro. Ma hi, hi sum. Ma sum ha an thawn a hril nau ro. Ma hi bu ei sukna. Tiana bu an loi sukna thin. Rice mill hi ei tiang ka an ka sia. La om loi. Ma hi ei tiang lukham. Lukham. Ma hi dar khuang. Acha, acha, ne thiam te. Rong ei lei pek loi ha te. Ma hin rong la peng a tia. In hoi fe kan kut tik chun la ni lan hmung a ti. Mei hi te, raf mei mei mu, normal mei a nangni kin long in hmu a chang. Nakana in te, in mak hin in hoi fe kan bol an tia, ma in sung a chun a sia ding a chang. Ma hei hei. Ma siam ding hin ni hun ni hek ve em em a tia. Zan a ma hi zan sinak ni tho thin. Ki meng kar kar ka. Acha. Ma chun ma zong zong hi la yu om mai lo. Hang en un la, ma khat ka siam ngot ding hi, zan ka chun zoi no ni a. Hun i za ka mo, ni i za ka mo, thla hisap ti zoi ti ngei ti. Thla ni li, thla ringa chu a la ding a chang. Ma zong zong hi tai hi ding. Ma hi keilung zing. Keilung zing chang. Ma hi. Keilung zing hrima te a chang a, in sap thei loi ti ro ma hi. Aw, in sap thei lei. A thun om. A thei hen kan sap thei a. A thun om an thei. Aw. Hang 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 rak ta pu ma khan. Khan keilung zing. Ma a sai a khap. A le lam so a khap om a chang so. Chang ro chu a thei hei chu nan sap thei. Ma hi ro sai tli mu. Aw, ma hi ro sai tli ding ala ro ma man. Kin man ro chu. Ma pakin tom lai, ma sia la ro keilung zing. Aw. Ro sai tli rit ding a hui la boi. A hui an la boi. Hi ma hei zong zong hi ama idea a. Hnam ding a, a loin pek le na a chang hi. Roinpui em em a. Ama hi hmu in beitirpu khat ka. Mo program in hmu beitirpu khat ka a loi chang ve ama hi. Ama hi kin khua YDA branch a VC a chang a, VC member. Pu Thangzoia a rihming a chang hi. A chang no le, ni hun tu tak ni pek len ke lom, o pu. Aw. Ke hong ke lom. Aw, aw, aw. Aw, sut vel chi khat ka mei hi. Ai loi i hmang thin an ti tiana mai hi pat mo. Tiana te ki kor zakua in chok nga lem um loi ha te. Mang ka hin pat an zem a, an suk a, an i thui thin a chang cha. A tha, a roinpui.